La mon prezidan. Retourn Praslin, nou anvi vwar ou. Retourn Praslin, nou ava esper. Ser telespektater, bonswar. Tou dernyerman, lekip United Seychelles ti al fer en vizit dan Baie Ste Anne Praslin. E ozordi dan stidyo, nou pou rankontre Dokter Patrick Herminie, ki prezidan parti United Seychelles. Byenveni dan stidyo, Dokter Patrick Herminie. Mersi. Konman en zanfan Praslin, rakont nou en pti pe ki mannyer bann zabitan Praslin in akeyir ou, e ki zot in vreman koze lo zot sor, e osi bann defi ki zot pe fer fas avek. Well, mon'n tre byen ganny akeyir Praslin. Kot nou'n ale i enkrwayab. Parey ek mwan, tre determinen, zot annan lespwar pour lavenir, e nou'n annan bann diskisyon fran lo diferan size. Size prensipal ki pe afekte zabitan Praslin, Baie Ste Anne, se pri lavi. Zot ganny bokou difikilte pour viv, akoz tou keksoz lo zot zil i bokou pli ser ki isi Mahé. En lot keksoz ki trakas zot, se sa mank transparans dan bann biznes ki ganny donnen. I paret ki ozordi lo Praslin, i annan zis enn de biznes ki pe ganny tou travay pour zot. E i pa kler si i annan tender ouswa non. Lafason ki sitiasyon pe ale Praslin, i annan enn ou de gro biznes ki pe, si oule, etabli en monopol. E konsekaman, bann pti biznes lo sa zil pe ganny met de kote, e byento i annan zot ki pou nepli kapab kontinyen fonksyonnen akoz zot annan det pour zot peye, zot loan labank, etsetera, e napa reveni ki pe antre. E sa i en konsern ki mon'n vwar partou kot mon'n pase kot bann biznes. En keksoz i kler, se ki nou bezwen revwar lafason ki nou zer Praslin konman en zil, e ki i enportan ki nou donn priyorite bann Pralinwa pour devlop zot bann zil, akoz zot annan konpetans. Zot in fer en kantite devlopman, aprezan nou bezwen les zot epanouir. I bezwen annan bann regilasyon pour, si oule, asire ki Pralinwa lo Praslin i ganny priyorite par lao bokou bann lezot dimoun ki sorti Mahé, par egzanp, ki deza pli byen etabli, pa al compete avek zot. I pa fair. Partou kot nou ale, dimoun nepli konpran. Mon la akoz mon bezwen viv, that's all. Akoz mazinen lontan, ou ti al avek 500 roupi laboutik, ou ti kapab ganny, ou konnen, ou ti kapab mannev kwa ki ou ti anvi aste. Prezan si ou annan en fanmir, ou pou napa pour ou viv. Mazinen pour zalimet de. Sa ti gouvernman pou fini sanze, gouvernman pou sanze menm. Wi, fodre sanze. Epi ou reste larzan dan kof. Egzakteman. Mon krwar sa sanzman ki nou pou bezwen fer 2025. Bezwen sanze 2025, en? Napa lot swa. Be en pe gonaz sa, pou tou pe tay tay tou keksoz pour sey fer vitman pour anbeli Sesel. Pa bezwen sa bann listwar lenfrastriktir. Ou vant ki konsernen la ozordi. Tou keksoz in monte dan sa pei. En bal manze poul in ariv 500 e kek roupi. Dizef enn ler vann 3 roupi, enn ler 2.50. Pa vann menm ankor, kantmenm 2.50. Akoz dimoun napa larzan? Be napa menm. I pran tou, i met dan pos palto laba dan... I met dan kravat laba dan Lasanble. Monte desann Dubai. Be toulezour. Depi in ganny eleksyon, in al omwen 300 fwa, non? Me akoz ti a konn tou sa pei. Be Msye Churchill ti anmenn en mosyon, bannla in fou kalot dan son mosyon. Be i pou fou kalot akoz mon krwar dan SPPF, mon krwar i annan wit zot, sepa set zot, non? 10 zot, wi. Kantmenm ou pou dir non, zot pou dir wi, zot pou gannyen. Sa mosyon de semenn pase sa. Be wi. What a shame, eh? Prenon kont pri lavi ki tre ser lo Praslin ek La Digue, Lasanble pe demann gouvernman pour imedyatman angaz li dan en demars kler e pran bann aksyon konkret pour ede fer desann pri lavi lo sa de zil, enkli pri materyo konstriksyon. Ti annan en kantite dezapwentman, dayer par bann dimoun, lo lefe ki zot in hijack mosyon Onorab Gill e pa permet li pour koz lo sor Praslin, me plito koz lo pri lavi an zeneral dan lemonn. Size ki nou pe adrese, se akoz pri lavi Praslin i pli ser ki lo Mahé par sa kantite. E souvandfwa i annan pour fer avek bann mezir ki gouvernman in met an plas. Seychelles Island Foundation, SIF, parey nou'n ganny dir, i annan 70 milyon euro dan fon. Be eski ou konnen lekel ki pli gran kontribiter dan sa fon? Be se Praslin, Vallée de Mai. E la ki nou fek tande? Nou tande ki 25 milyon euro, savedir 375 milyon roupi pe al ganny pran pour touy lera Aldabra. Be sa larzan ti kapab ganny servi pour ed Praslin aranz son semen. Coastal erosion, nou'n vwar kantite ki annan Praslin. Ti kapab ede pour anpes Praslin kontinyen degrade. I annan sa semen Laplenn Olandez, parski zanmen fini. Sa 375 milyon ti ava zwe en rol enportan pour fer li konplete. Nou annan bann pti biznes. Ozordi Praslin partou, nek i annan boat fees, i annan levies, i annan tou kalite keksoz ki pe anpes biznes devlope. Sa larzan ti kapab ganny servi. Me non, nou vwar en gouvernman ki pa konn son priyorite, e dezormen nou vwar en sitiasyon kot Praslin li, i kontinyen ganny servi, son resours eksplwate, me non pa pour Praslin, pour tou lezot keksoz, eksepte devlop Praslin. Gouvernman i bezwen rekonnet ki Praslin i en zil Sesel, e alor i bezwen entervenir. So, menm si i bezwen entervenir atraver subsidy, i bezwen entervenir pour fer sir ki sa bann dimoun, ki nou bann Pralinwa, zot viv en standar lavi plizoumwen parey lo Mahé. Ou pa dir akoz annan lager Ukraine ki zot bezwen ganny en pinisyon. Lo en pli gro nivo, i montre ou ki in ler pour nou balans sa Lasanble. En fot in ganny fer 2020, LDS in ganny en gran mazorite, be ozordi nou vwar ki sa pep li menm, i pa pe al devan, akoz ler nou anmenn bann problenm devan, nou annan en gran mazorite ki, si oule, fou kalot ladan. E gouvernman in vin arogan, i anmenn nenport ki regilasyon, nenport ki lalwa, akoz i konnen ki annan en mazorite ki pou soutir sa. I domaz sa ki'n arive avek mosyon Onorab Gill, e nou swete ki pep Praslin i ava aprann avek sa. E 2025, lannen prosenn, zot ava ganny en loportinite pour koriz bann fot, pa zis zot, me Sesel an antye, pour koriz fot ki'n ganny fer dan dernyen eleksyon 2020. Nou isi la Praslin kot Youth Offenders Facility, ki nou ti apel li Dove Centre lontan, ouswa YRTC menm pli tar. Ler ti Dove Centre, basically, ti en sant reabilitasyon ki ti annan kapasite pour pran 32 bann zenn ki ti lo progranm methadone. E efektivman, nou lobzektif, se ti pour tir zot lo methadone atraver en progranm 12 mwan dan reabilitasyon la anndan. Gouvernman LDS in deside pour ferm sa progranm e ferm sa Dove Center. E dan son plas, zot in fer sa Youth Offenders Facility. E mon kapab dir avek zot ozordi ki la anndan, i annan zis de inmates, zis de prizonnyen. Nou, nou krwar ki sa se en move litilizasyon resours, e nou panse ki sa landrwa ti dwa ganny servi konman en vre rehabilitation center, kot nou ti kapab annan ozordi 32 nou bann zenn pe al dan progranm reabilitasyon avek lobzektif pour tir zot lo eroin e pour tir zot lo methadone. Ankor i montre nou sa gran diferans ant nou avek LDS. Zot krwar dan en sistenm pinitif, pini, tandis ki nou, nou krwar dan en sistenm prevansyon e tretman. Ler ou tret zot, prevansyon, zot pa pou al dan prizon. Me apre ki zot al dan prizon, i annan tigit ki ou kapab fer pour reabilit zot. Kontan mannyer ou gade. Ou nepli peer educator? Mon pa'n zanmen peer educator, mon pa'n zanmen anploye. Ok, zis ou fer sa volonterman, ya, ya. Ok. Ou menm ou'n fini ek sa? Fini ek methadone tou. Tou. La ou bezwen reste for. An atandan, mon ed bann manmay ki ankor dan drog. Mon kontan pour war ou. Mersi, man. Ou'n bokou refer. Mersi, man. Se koumsa menm, ou konnen mannyer zafer i ete. I pa fasil. I pa fasil, ya. Me i pa enposib osi. I pa enposib, exactly. Sa bann viktim i konekte ek ou? Full time, full time. Sa bann ki dan Baie Ste Anne, akoz pour lemoman mon pa ankor kapab ariv Grand Anse, si mon napa en transpor pour deroule, me Baie Ste Anne mon detek sa bann manmay. Non, ben, i pran dimoun ki'n sorti ladan. Egzakteman. Pour ed lezot sorti. Well done, mon frer. Mersi, man, mersi. Ya, this is sa ki mon apresye, en dimoun i en sikse, i en gran sikse sa. Ya. Akoz ou pa konpran problenm tou. Ya, i en keksoz tough sa. En keksoz tough. Ya. Lannen prosenn nou pou refer APDAR ankor, nou. Ya. Mon pe look forward osi pour sa. Dakor, ou a vin travay ek nou tou. Dokter Patrick Herminie, pour termin nou konversasyon ozordi, i annan en size ki pe preokip Seselwa an zeneral, e sa i lafason ki Sesel pe degrengole lo bann lendeks enternasyonal. Egzakteman. Ou konnen, sa gouvernman i pe fer nou krwar ki tou keksoz i oke. Oke, ki krwasans pe ogmante, ki rezerv dan labank pe vin bokou pli gran ki ti ete avan, eksetera. Letan ou get larealite, ou vwar ki annan bann defayans par la. Si nou annan sa kantite dolar, sa kantite reveni ki zot dir nou pe fer, mon pa ganny konpran akoz nou gouvernman tou lazournen pe rod loan. Par zot aksyon, se en pei ki pe koule. E aprezan zot pe rod larzan partou pour sey finans zot bann depans. E zot bann depans se bann depans initil parey nou'n vwar. Nou'n vwar sa gro lopital La Digue, nou'n vwar sa proze semen West Coast Mahé. Tou dernyerman in annan en video lo la, ki mannyer larzan in ganny gaspiye. Nou'n vwar bann travel ki'n arive, bann retreat ki tou lazournen zot pe fer, bann workshop, olye fer Sesel, zot al fer Dubai konmela. So en gouvernman ekstravagans. En fanmir Sheikh i mor, en prezidan i monte trwa, kat zour zis pour al pas son kondoleans, kan anbasader ti kapab fer sa. Larealite i montre nou en keksoz ki konpletman diferan. Aprezan, ki kominote enternasyonal pe dir nou? World Economics i dir ki ozordi, dan bonn gouvernans, Sesel nepli parmi sa premye 10 pei dan Lafrik. Human Development Index, nou ti nimero 1 Lafrik. Ozordi Moris in depas nou. Menm si ou get bann lezot lendeks, parey pouvwar dasa, sa ki zot apel purchasing power parity, nou Sesel, nou ti annan en pouvwar dasa enkrwayab. Ozordi, nou pa ni menm parmi premye pei dan Lafrik. An dot mo, nou pe glise, nou pe vin pli mizer. Lezot endeks parey laliberte lapres, tou sa la nou pe desann. E tou sa la in arive dan lespas zis 3 an edmi, pe al lo 4 an anba gouvernman LDS. Se en gouvernman ki konpletman enkonpetan. Aprezan, ki reste zot pour fer? Zis koz lalang ek nou. Zot vini, zot dir nou en ta touris pe antre, be selman pa war reveni. Tou zot bann statistik, mwan mon kapab dir ozordi, mwan mon krwar se bann statistik ki fo pour donn en zoli portre tou keksoz. Annou pran par egzanp krwasans. Prezidan li menm li, dan SONA, ti dir nou ki nou krwasans i 3.3%. Me ki Fitch Rating i vini dir nou? Ki nou krwasans i zis 1.9%. Me ki nou pou krwar? Met tou sa bann statistik de kote, met tou sa bann gro gro zoli parol de kote, demann ou lekor en kestyon. Eski ozordi ou lavi i pli meyer ki ti ete 4 an pase? Eski ozordi ou annan plis larzan dan ou pos ki 4 an pase? Ler ou'n reponn sa kestyon, ansanm nou ava tonm dakor ki sa gouvernman in fail lepep Seselwa konpletman. E in ler pour li ale.